Oke, assalamualaikum, atian, čăm tulen. Ia, na bani phôn, ia, čăm lĕ ngăn ni. Phôn keo, pô ñu mta pngu, mta pô keo, keo na kam hŏng than. Ñu pô pia na ngă bani tơ oyster, oyster na na. Tim lĕ io tiram na. Na pô keo ñu, pô ñu ka ia oyster ka, te ne ia. Bo. Pô keo ñu na na, pô ñu na ia oyster ka. Pô ni msăm ka. Msăm. Tăn ta mư̆ ñu, tăn ta blah na. Ñu mta sa čăm pa kơ mư̆ sa na tbiă lo, tăn ta tŏn sra bơ̆ng. Bani gay io ñu. Panggil apa? Hah? Katok. Katok. Hơi lăn io čŏng na, na io katok puru. Kalau na io čŏng, kan kon Malay kan na tolong betulkan ya. Katok puru. Bani tki hô gai, bani ti Kelantan ke ka na hô, ta na khen kai ka na tki hô gai, pô keo ia ni na, pô ia ni na. Bani ka bơ̆ng msăm msăm, bơ̆ng mĕn mĕn sa sa na na, tŏn sra, tŏn ke. Čang ñu pung hasin, tăn ta ti pĕ bơ̆ng, insya Allah. Ya, bawah-bawah tu besar. Apa? Yang besar.